Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a kan ad uqmeɣ seksu d useqqi, lades, llubyan d ibawen iquranen, les légumes secs. Zik la nettuqqim, c'est un plat traditionnel, yani. Zik ala lades, tura nessexlaḍ les légumes nniḍen secs. Ad teḥwiǧemt 200 grammes neɣ 150 grammes ibawen iquranen d ilexsen, wiki lexsen. Daki 350 grammes lades, ur tellexs ara taki. Taki daɣen kif kif, 150 grammes llubyan neɣ 200 grammes. Ɛla ḥsab lwacul i tesɛiḍ, tawacult-im ma d tameqqrant neɣ d tamecṭuḥt. Taki daɣen ur tellexs ara. Bṣaḥ ad teww, tura ad kent-zzikneɣ asewwi-s. Daki tesɛamt sin n tbeṣlin moyennes neɣ yiwet n tmeqqrant, axaṭer lades seksu lxeḍra taqurant tḥemmel lebṣel. Yakk snat n tmecṭaḥ ad tent-tḍeggreḍ. Nekkni nḍegger zik tibeṣlin timecṭuḥin ad wwent akka complète. Di lades. Yella weksum aquran, aksum aquran-agi yesɛa lemleḥ. Aqbel ad t-ssewweɣ, aql-i ssewweɣ aman, ad s-suqmeɣ akka, i wakken ad d-iḍleq yakk i lemleḥ-nni i yesɛa. Ad teǧǧemt akkaki 10 minutes. Ad d-iḍleq yakk i lemleḥ. Ad teǧǧemt akkahi. Voilà. Laqaqer yella ifelfel aberkan yakk d leḥbeq à la fin. Taki d tijɣelt lkesber yeẓḍen. Waki tura ad yeww deg-s. Ma yeww useqqi, ad s-ẓḍeɣ leḥbeq, ad s-rnuɣ cwiṭaḥ mbaɛd lkesber. Am waki. Tura waki bac ad yeww deg-s. Rnu-d ayaziḍ. Ayaziḍ, seksu d useqqi n lades, mechuṛ s uyaziḍ. Ayen i m-ihwan, ɛla ḥsab tawacult-im d weksum-agi. Tura seksu, mbaɛd ad kent-mleɣ amek ad tesfurremt. Tura ad nebdu aseqqi. Aseqqi, nnefṣ n tuggi tamecṭuḥt, aql-i rriɣ-tt ad teww. Qqumeɣ-as zzit. Ad rreɣ tura, ad wwen les légumes-agi secs. Lades, llubyan, yakk d ibawen. Tura aql-i rriɣ-d, atan nniɣ-akent nnefṣ n tuggi amecṭuḥ n waman, ad s-ternumt cwiṭ n zzit uzemmur akka. Waman. Akken ad tebdu tuggi la tettawel, ad tesmireḍ lxeḍra-yagi, les légumes secs-agi. Ibawen. Ad tent-terwiḍ tura akkaki, ad tent-teǧǧeḍ, ad tjehdeḍ daɣen i ufornu, ama tewwel-d. Axaṭer tura waki d seksu d useqqi lades, llubyan yakk d, ur ilaq ara, ur nqelli ara nekkni aseqqi. Voilà, ad teǧǧeḍ ad yeww akka. À petit feu, mi d-yeww ur tesnexsas. Ilaq ad yeww s leɛqel, lxeḍra taqurant ilaq ad teww s leɛqel. Tura aql-i rriɣ i lxeḍra-nni, attan ad tettawel tuggi. Ad as-greɣ waki, aql-i ssardeɣ sin iberdan s waman irɣan. Kkseɣ-as yakk lemleḥ-nni-ines. Ad rnuɣ lebṣel. Ma d ayaziḍ neɣ yakk d lbaṭaṭa, ilaq ama tewwa cwiya lxeḍra-agi taqurant, ama tewwa cwiṭ, ama tekcem-itt tiwwit. Sinon, axaṭer ayaziḍ yeshel i tiwwit, yeshel. Voilà. Atan leḥbeq-nni i kent-nniɣ liwli ttuɣ ur t-id-serseɣ ara, samḥemt-iyi. Atan tijɣelt tameqqrant. Seksu lades, d llubyan, yakk d ibawen, iḥemmel leḥbeq, yakk d lkesber, d ifelfel aberkan. Tura ad smireɣ, atan wwan 10 dqayeq les légumes secs-agi, ad smireɣ lbaṭaṭa, yakk d uyaziḍ. Tura ad uɣaleɣ ɣer seksu. Seksu, nekkini atan sɛiɣ seksu n wexxam, ifetlen, yemḥeṣ, d arqaq, ata tettwalimt, ata d arqaq, yella uzuran, yella werqaq, et cetera, yella moyen, teẓramt. Nekk win-inu d arqaq, yemḥeṣ, d seksu n wexxam. Ad kent-fkeɣ yiwet n l'astuce. Seksu-yagi ad tesfurruyemt, ad tuɣalemt ad tesfurruyemt i wubrid. La première fois, ad tṣerɣemt aman, ilaq ad ilin ad ttawlen, ad ten-tesmiremt akka. Tura seksu-yagi-nni-inu la icerreb, axaṭer yemḥeṣ. Mi t-ččureɣ akka, ad xelḍeɣ akkaki. Akka. Atan iḥebbuyen-nni n seksu, twalamt ma tfetleḍ. Ad as-kkseɣ yakk aman-agi ufella. Amzun d tarda ad tessirdeḍ. Twalaḍ la nessirid zik seksu aquran. Ad as-rnuɣ daɣen aman, akka. Waki tura d akka. Atan ad tekkseḍ yakk iḥebbuyen-aki. Tarda s waman irɣan. Mbeɛd ad s-ternuḍ akka-ki aman. Ad teǧǧeḍ iɣum akka, ha-t-a, akka. Ilaq ad yili aman ad kken f seksu. Ad kken, ata, walimt. Akka tura atan ad icerreb aman. Ad teǧǧemt ad yecreb aman. Mi yili surtout seksu imḥeṣṣen mliḥ. Yettcerreb aman, iḥemmel aman. Ata. Ad teǧǧemt akka ad yecreb. Ma yella d seksu nniḍen, yella win n berra, industriel, winna ad tesmiremt aman, mačči ur tesmarayemt ara. Beṣṣaḥ, ad iɣum akka. Ur teǧǧaǧamt ara akka, ur icerreb ara axaṭer winna, industriel, ur imḥiṣ ara, waki yemḥeṣ, seksu n wexxam. Ma d winna, la ifetti belxef. Ad ssuqmemt aman irɣan, beṣṣaḥ ad iɣum kan seksu akkak, ad iɣum. Mi iɣum, ad teǧǧeḍ akka 5 minutes, 10 minutes, 5 minutes. Ad t-id-tekkseḍ ar tbaqit. Ad tessekweḍ, ad tessekweḍ, ad tessuqmeḍ zzit, lemleḥ, terreḍ-t ad tesfurreḍ impubrid. Impubrid. C'est bon, bad ifur. Muqel tura wakka amek i la icerreb, muqlemt-t-id. Twalamt? Muqel. Wakka xaṭer yemḥeṣ. Muqel. Tura wakka yakk la t-icreb, akka. Ad teǧǧemt ad yecreb. Ha. Yemḥeṣ, ur tettagadeḍ ad yefsi, walu. Ha. Neɣ seksu n wexxam ur imḥiṣ ara. Winna ad ssuqmemt cwiṭ kan n waman daɣen, ad d-yekk cwiṭaḥ nnig-s. Winna axaṭer n wexxam, yeftel. Mi d amḥaṣ i la icerrben aman, seksu imḥeṣen. Sinon, win industriel neɣ d wayeḍ, win n wexxam ur nemḥiṣ ara, ad ssuqmemt kan cwiṭ n waman. Cwiṭ, atan, muqel. Twalamt? Tura mi yecreb yakk akka-ki aman-aki, atan amzun tesfurremt, yewwa, yewwa tiwwit tamezwarut. Asfurru amezwaru atan yewwa. S waman akka yerɣan. Atan, ma tettwalimt. Akka. Tura mi yecreb yakk akka-ki aman-aki, ad t-id-smireɣ ɣer tbaqit. Ad t-id-smireɣ ɣer tbaqit. Akka. Akka. Ad yakaw tura daki weḥd-s. Tura iniɣ teẓramt seksu, alamma yekkaw, semmeḍ, alamma semmeḍ, surtout semmeḍ, wamek ad as-tawdeḍ asfurru nniḍen. Ata. Voilà. Ad teǧǧeḍ akka ad yakaw, ad yecreb yakk aman, ad yakaw seg waman, ad yismiḍ surtout. Mbeɛd ça dépend acḥal ay yeqqim, 10 minutes, un quart d'heure, alma twalaḍ tsemmeḍ. Alma semmeḍ, dayen yecreb aman, ad tdehneḍ, ad ssuqmeḍ lemleḥ, ad terreḍ ad ifur. Une fois kan, c'est bon. Yewwa seksu. Atan tura yewwa useqqi. Uqmeɣ-as lemleḥ. Uqmeɣ-as leḥbeq aneggaru. Akken ma mazal dqiqa ad tessenseḍ afurnu i useqqi, ad tesmireḍ leḥbeq-nni. Wama deg lemleḥ uqmeɣ-as mi wwan les légumes akkaki. Talubyant, attah. Atta muqem ki tewwa. Iniɣ uqmeɣ-tt d tazegzawt ur tellexs ara. Atta. Ibawen daɣen kif kif. Ata, wwan fsin. Ibawen wala lɛdes wala. Atan tura tewwa. Tura mdamreɣ, ad twalim ma yeww. Atan. Atan ad kent-id-seqqiɣ cwiṭ, atan lades, tabaṭaṭat, akked lebṣel, taḥebbuyt-nni n lebṣel. Ad d-yas bnin amzun-it. C'est une sauce blanche akken i tettwalimt. Attan tlubyant tewwa. Voilà. Tewwa tefsi. Ibawen kullec. Ad s-nsers akka-ki aksum aquran. Il est très bon daɣen uksum akka aquran. Un morceau uyaziḍ. Voilà. Ma teɛǧeb-iken tura la vidéo, uqmemt-iyi j'aime. Waki d seksu traditionnel i nessewway zik, avec une sauce blanche. Il est très bon, leḥbeq, kullec amzun-it. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.